Vaiphei tawngsua, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Myanmar ah helpawl 10 te ceasefire a pat kizuk kik. Myanmar khawpi lian pente lak ah panina, Mandalay ah sepaite'n meithal a mêkpûknau ah mi ni in thina a tuak uh ahi. Mi 20 vâl in liam a tuak ui. Myanmar ah hin sepai in sorkarna thagum mang ah a chudaw ziak ah hin, mipi lungawilote'n February thabul a pat khan kiphinna nei in, nisin in lamzuina nei zing uh ahi. Zani February 20 ni a khan le khawpi mun chuam chuam ah kiphinna hi a nei kit uh ahi. Mandalay ah le mipi sângtêlte chu chiakhawm kit in kiphinna nei kit ua. Sepai lam hin mipi pungkhawmte delzâkna dingin tear gas leh meithal a mang uh ahi. Zia na hin sepaite hin mi pani a kâplum ua, khat zawk hi a lu a kâp piak uh ahi. Sniper a kâp hi in a gen uh ahi. Midang khat zawk hi a awm a kâpkhâk uh ahi. Volunteerte'n damdawi in lam a zotpi lai un a natna thuak zo lo in a thi ahi. Liamna taktak tuak le a um ua, amau haw hi tu'hin a etkol lai tak uh ahi. Media outlet pakhat hin a tâklat dan in, mipi lam hin sepaite chu gawphel in a bei ua, tichun sepai lam hin meithal leh tear gas mang in a le thuk kit uh hi in a tâklang uh ahi. Social media lam ah thil tun dan a hung tâklat dan uh chu zia gual hi ahi. Yadanabon longcholna ahi. Longcholna a sêm marine engineerte chun mipi lam a support ziak un, Buamo ah long chia ding a dan uh chu sepaite hin nawzâk ding a guat uh ahi. Zia chu mipi lam hin a hiat phat phat un, longcholna lam hi a zuan khawm ua. Sûn dâk 12 leh kim vêl ah khan sepaite hin mipi pungkhawmte delzâkna dingin rubber bullet chu a kâpdok ua. Pakhat chu a lu a kâpkhau a, midang pathum chu a keng uh a kâpkhau ahi. Mipi pungkhawmte hin lampi chu dâl sunzawm zel in, police gari leh tuipaw gari chu a tai then uh a phal lo ahi. Nitâk lam dâk 2 vêl ah khan buaina nasa hung piang in, mipi lam hin gawphel leh suang a mat lai un, sepai lam hin meithal taktak leh tear gas chuleh thihkhil vêl a mang ua, sniper le um ngei hi in a kilang ahi. Dâkkâl 2 sung ding vêl nasa tak ah a kibuai nung un, mi ni a kâplum ua, midang tamtak in liam a tuak bâk ua, mipi hun khop tak a man bâk uh ahi. Liam tuakte hi sepaite chun doctorte'n a etkol ding uh a phal lo hileh kilawm tak in a gen uh ahi. Ti hin tu chung buaina ziak ah hin Myanmar ah hin thina tuak mi thum a ting tau ahi. Mandalay ah hin sepaite hin ambulance leh Red Cross leh tawmngai pawlte le khen chuam a neilo ahi. Media khenkhatte chun sepaite hin rubber bullet mang dan in a tâklang ua, ahinla meithal taktak kâpdawna kartutte leh a thil kâpkhâkteu et in meithal taktak a mang ui ti in Myanmar mipite chun social media mang in a thezâk uh ahi. Zia ban ah chun zani ah khan Kachin State lam ah le thagum a kibeina a pawt a, policete khut thuak civil mi bang hemzat a um uh ahi. Kiphinna mun lian pen Rangoon leh Naypyidaw ah chun zan masa ah sepaite khut thuak a thi numei kum 20 mi sûnna hi kawm in kiphinna a nei uh lamlai vêl ah pâkcha a thezâk uh ahi. Chin State ah chun Chin National Day ahi ziak in nam chuam chuam, nam 50 te chu amau nam puan chiat ah kithuam in lamzuina a nei uh ahi. Chuleh helpawl chuam chuamte chun nationwide ceasefire a nei uh chu sutawp in mipite kiphinna chu a support thu a puang ua. Shan State ah helpawl leader khat chun ceasefire a pat a kizukdaw ziak ua hin buaina tuak ngei ding ahiu a, maban ah a chia zel ding dan uh chu awl ah ngaitua thak hi dingin a gen ahi. Helpawlte hin dictatorship paithâk ah mipi sorkar siam theina ding ah mipi lam support chu thilpha pen ahi thu a gen ahi. Ceasefire a pat kizukdok helpawlte lak ah hin Chin National Army, CNA leh Karen National Union, KNU te le a pang uh ahi. Helpawl chuam chuam 10 te hin ceasefire a pat kizuk kik ding chungchâng hi ni ni sung a genkhawm nung un, zani a khan thupukna a siam tau ahi. Ti hin amau hin sorkar chung ah helna pan kit ta ding tina ahi mai tau. Myanmar lam ah i unauteu chanchin hi tulai khawvel a thang vel a, mi zosia'n a chanchin uh hi a ngaiven pen uh ahi tawh kiton in, ei uh Vaiphei tawngsua official lamte'n le a lemchan dan bang zel in update gaw zel ding i hiu.